Péicha he'i mandyju rorypa, ha'e mandyju ñañotỹ, ha tuicha porã hag̃ua ñañembo'e, hi'a porã hag̃ua chupe ñañembo'e, péa ndahi'órai ni nda'idíai ñañembo'e hag̃ua, aha'ãta peẽme. Pea hera manduyu rorypa. Hiye, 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 hiye. Toye kua katupuru, kone potü tiñatu. Hiye, hiye, tatauai, tatauai. Hiye, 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 hiye. Toye kua katupuru, kone potü tiñatu. Hiye, hiye, tatauai, tatauai. Hiye, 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 hiye. Toye kua katupuru, kone kurusu potü tiñatu. Hiye, hiye, tatauai mi, tatauai mi. Hiye, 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 hiye. Toye kua katupuru, kone kurusu potü tiñatu. Hiye, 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 hiye. Tatauai mi, tatauai mi. Hiye, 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 hiye. Toye kua katupuru, kone yewaka potü tiñatu. Hiye, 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 hiye. Toye kua katupuru, kone yewaka potü tiñatu. Hiye, hiye, tatauai mi, tatauai mi. Hiye, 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 hiye. Toye kua katupuru, kone yewaka potü tiñatu. Hiye, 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 hiye. Tatauai mi, tatauai mi. Hiye, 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 hiye. Toye kua katupuru, kone potü tiñatu. Hiye, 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 hiye. Tatauai mi, tatauai mi. Hiye, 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 hiye. Toye kua katupuru, kone potü tiñatu. Hiye, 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 hiye. Tatauai mi, tatauai mi. Hiye, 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 hiye. Toye kua katupuru, kone kurusu potü tiñatu. Hiye, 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 hiye. Tatauai mi, tatauai mi. Hiye, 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 hiye. Toye kua katupuru, kone kurusu potü tiñatu. Hiye, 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 hiye. Tatauai mi, tatauai mi. Hiye, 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 hiye. Toye kua katupuru, kone yewaka potü tiñatu. Hiye, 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 hiye. Tatauaimi, tatauaimi. Iye, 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 iye. Oye, waka tu, kone ye waka potu tinga tu. Iye, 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 iye. Tatauaimi, tatauaimi. Hije, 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 hije. Aipo upépe he'i mandyju rorypa. Aikuaa peraháta ág̃a pemombe'u hag̃ua ñande re'ýikuérape. Che Ru marangatu araka'e, tory renopu'ãvy araka'e, tory renopu'ã ypyvy araka'e. Vory renopu'ãvy araka'e, vory renopu'ã ypyvy araka'e. Vory katu renopu'ãvy araka'e, vory katu renopu'ã ypyvy araka'e. Vory katu pepe renopu'ãvy araka'e, vory katu pepe renopu'ã ypyvy araka'e. Oku'akuaha rory renopu'ãvy araka'e, oku'akuaha rory renopu'ã ypyvy araka'e. Ojasuka rory renopu'ãvy araka'e, ojasuka rory renopu'ã ypyvy araka'e. Omba'ekuaa rory renopu'ãvy araka'e, omba'ekuaa rory renopu'ã ypyvy araka'e. Ojeguaka rory renopu'ãvy araka'e, ojeguaka rory renopu'ã ypyvy araka'e. Oñandua rory renopu'ãvy araka'e, oñandua rory renopu'ã ypyvy araka'e. Okurusu rory renopu'ãvy araka'e, okurusu rory renopu'ã ypyvy araka'e. Che Ru marangatu araka'e, Che Ru marangatu araka'e, Che Ru marangatu araka'e, Che Ru marangatu araka'e. Kóa ha'e Ñane Ramói Papa jehu hague, ha'e jasuka venda, yvy ñepyrũ. Oime ko che memby oĩ hína, he'i, okypýpe, he'i chéve. Aipota ko reho renohẽ chéve. Arakaraja kara erotĩndy, nde arakaraja kara enoma'ẽ. Ko'ápe ombojehu raka'e ñembo'e, ko'ápe ombojehu raka'e ñengáry. Ko'ápe oĩma ha'e, oipypíra ha'e mamo jaiko aguã rupi, oipypíra ha'e ñembo'e, oipypíra ha'e ñengáry. Ore ndaha'éi okotyhureía. Ore niko Jasuka Vendápe ndopái va'erã voínte mba'ekuaahára oreheguikuéra. Peẽ peikuaáma, pehecháma mba'éichapa tekoaruvicha opa-opave ohóvo. Che ko'ápe Jasuka Venda ko ñande ore mba'e Pa guasúpe roiméva voi. Ko'ág̃a amombe'úta peẽme mbykymi mba'éichapa he'i guahu. Hendy va'erã peteĩteĩ mba'ekuaa ñandéve añe'ẽi, hendy va'erã peteĩteĩ jasukáva ñandéve añe'ẽi, ndahetavéi oĩ ko hína upéva, ndahetavéima ko ha'ekuéra oĩ ha'e che arakuaa. Ojepypira jey hag̃ua ko'ãicha oñomboaty mba'ekuaaha hikuái. Oĩ Ñane Ramõi Papa ary rovái, oĩ Pa'i Kuara ary rovái, Kéy Mirĩ ary rovái, Ñande Ru ary rovái, oĩmbaite. Ñembo'e rupi voi ko'ãicha voi ojeguereko arã ha'e. Péicha imaguyje ramo, Che Ramõi Jusu Papa araka he'íma ha'e upépe. Toĩ jepe 100 alumno, 10 persona jepe oikuaa iñembo'e, pe hekorã, upéva ñandéve g̃uarã tuichaiterei mba'éma. Pe kunumi ka'u ore roguereko va'erã voínte, karai, irundy araguyje. Irundy haguépe ndarekóirõ che yvyra'ija, entonces irundy ro'y haguépe ajapo jey arã che. Ha arekóramo che yvyra'ija katu, he'i va'ekue chéve che maestro. Amombe'u porãta peẽ, karai Rafael Valiente oho che mbovía, he'i chéve: Aju, Leandro, oikóta karai Lío rógape kunumi ka'u, entonces aju nde rehecha hag̃ua ñandéve, he'i chéve. Upéva che amongarai hag̃ua, aikutu hag̃ua, mitã amohembeta hag̃ua che. Ajeve ore rojapo jeykuaa hína peteĩ, dos, mokõi ro'yhápe hína. Kag̃ui, kag̃ui rembojy hag̃ua nembovía hikuái. Ore rojapóva roikórõ kag̃ui ñembojy, orembovíarõ roho va'erã. Ha upéicharamo voi ma'ẽrã, roporandúma ma'ẽrãma. Ha ha'e oporandu, oijáry oporandu oréve: Aju ko ndevía reho hag̃ua rembojýma che memby rembi'urã, he'i arã isy. Reimépa rehecha hag̃ua, he'írõ chéve oúvo jovía oijáry. Tres veces hápe, upépe ja ohejáma chéve che cárgope. Oĩrõ 15 la mitãkuéra, ore 15 rogueraha arã la oñatende arã hese, omonga'u arã oréve, la isociokuerarã. Oĩrõ 20, lo mísmonte oho arã pe 20 avei. Ha ko'ág̃a ningo ñamoñepyrũta ñande hína ñane kunumi pepy, ha ko'ág̃a hína ñamohembeta jey hag̃ua ñande, he'íva hína. Ni ohopa arã hína ñande, tembeta ningo kakuaávy. Upéva ha'e la kakuaávy. Upéva hína ñande ñane remiarirõkuéra ñamohembeta va'erã ohecha hag̃ua ikakuaavete iñemoñávo, ikakuaavete hemiarirõkuéra, kakuaavete ohecha hag̃ua hembeta porãrã. Ñane remiarirõkuéra, upearã ko'ãicha ñande ñaime hína. Ñane Ramõi Papa jepe upéicha voi raka'e, Ñane Ramõi Papa aipo herosypy umíva ogueroikétarõ gente, ijeguahatýpe raẽ voi oñombyaty arã hikuái raka'e. Kunumi pepy oñembojehe'a arã ha'e viernes. Viernes ha'e oñembojehe'a arã, upearã tekoaruvicha, ore tekoaruvicha guasu, ore jouvicha guasu ojepoupi arã kunumíre ha'e. Este díama, ko'ẽrõma mitã oñembojehe'áta, ha'e este díama voi oñemoĩ arã ha'e koichagua oypysýpe, upéa ha'e ndohejavéima arã voi ha'e. Ombojehe'a arã ha'e kunumi oúva, kunumi oguerúva amoiterei, kunumi ouhágui ha'e. Chupe oguerojerojy arã yvyra'ija. Chupe ojerojy arã, oñembojerojy arã kag̃uirã. Mitã remi'urã, chupepaite ha'e. Chupepaite oñerenoguahẽ arã, oñerenoguahẽ ro'e ore ñe'ẽmy. Ha'e ojepo'upi arã kunumikuéry remi'urã. Kaguĩ rehe ha'e ojepo'upi arã. Ñande jajekoaku porã ramo nañandekyra guasúi voi. Ñandepo'i voi ñasẽ. Upéa ojekoaku porã va'ekue hína. Ha upéare ñande, ñande tavaja rupi jaguereko arã yvyra'ija rusu ha yvyra'ija mirĩ. Ha'e solo odirigíntema yvyra'ija mirĩpe. Ha'éma voi ogueraha. Ko'ág̃a miña ápe oĩ Osvaldo. Ha'e hína yvyra'ija rusu, orekóma arã voi hemimbo'e cuatro o seis rupi. Hemimbo'e pe jerokýpe g̃uarãva hína, ha'e ya ipotyjáma ave oho. Pe mitã mbojerokypa, mbojeguapa vove ápe che, upéa ya che kuarahy osẽ vove che ya amoñesyrũma voi che. He'íva che tío ha che abuela amyrỹi hína, ambojerovasa hag̃ua mitãpe. Papá aikuaa ma'erã, ponóike mitã hasy, he'íva ma'erã, orecomenda Cherurusu Paikuarápe, oreresãi hag̃ua. Marãve ore, ponóike ore roiko rojerokyhápe hína. Sea la ore jeroky. Péa de frente la rojapo ore la un mes y poco, 2 meses ha mba'e, upéape, upéa memete. Ohupyty hasta péicha rombyakuite peve la ore kaguĩkuéra. Upearã nde mbohetevevýi la jerokyhápe. Ho'apa hag̃ua chugui alguna cosa iñañakue ha mba'e, umi arã la ojejerokýva. Si ko'ã oréngo la ore reko, pépe roike vove, roguenohẽ ore lajarã, pépe je. Ore katu ro'e ore reko. Ore, pépe ore norekachiãi arã. Ore ndoroñe'ẽi arã, mba'evete ndoro'éi arã. Ha peichaite ore, bueno, rosẽvo upéi ave. Ha la ore kachiãirõ katu la misma cosa, si upéare la ro'e ko'águi ore ronohẽ la ore rekorã. Ani emaña, aníke reñe'ẽ, aníke etalláti, péicha memete ro'e chupe. Pono oĩ la osẽ vai hikuái, osẽ iñaña, peakuéra oha'ãse sóko, peakuéra ñemyaña, pea arã la ore. Ha chéko che ryke'ýpe, Leandro, nde reikuaa Pikýpe oĩ, ha'ekuéra avei la che mbojeroky va'ekue. Ha upéa kuri che agueroja'o avei, upéa mes y poco rojeroky, are'i voi. Ha upéagui che agueropytapaite, che agueropyta jerovasa, agueropyta jeroky, agueropyta jerojy, umía guive agueropyta. Ha péichape ore rochuka roho, como che ko'ág̃a oĩ 30 hikuái upépe. Ha péa apytégui oiméne la mokõi mbohapy umía ojagarráva, ogueropytáva. Ndogueropytapamo'ãi nde enterovete hikuái porque ndaha'éi la peteĩchagui. Ndojejái la ha'ekuéra. Oĩnte la a veces la ogueropytáva umi. Ndaikatúi ningo ore péicha romombe'únte ha upéi ha'ekuéra ndogueropytái ha'ekuéra. Ha'ekuéra ogueropyta arã orehegui. Ha upéi ningo ha'ekuéra okakuaa ha la oguenohẽ jeýta hína ha'ekuéra, ha'ekuéra jeýma arã otro omombe'u. Tres laya oĩ la jeroky. Tres laya. Paikuara jeroky ha Ke'ymi jeroky ha Mba'ejarusu jeroky. Mba'ejarusu jeroky'i hína upe. Este día ko pyhareve guare, jeroky'i. Exactamente. Mitã jecastigaha he'i. O sea que la pono reho rembyepoti mba'e chupekuéra, reho ere chupe. Péicha iñakãnupã mba'e chupekuéra, upe arã, pono ore la umíarõ rojapo, upéa, upéape ombojeroky. Ha oĩ upéi la Ke'ymi jeroky, ha'e upéa tres upéa, upéa Ke'ymi jeroky. Tres vecesnte upéa. Upéa pyhareve ha ka'aru avei ojejerokypa upe. Ha Paikuara jerokýko mitã jehe'aha voi. Péicha oguerúva hikuái ramói, como se oguerútava omoingétava ko'ápe ha upéape rojeroky arã. Upéa jeroky puku hína la Paikuara jeroky. Ocho kurusu oĩ pe. Ha upéape ore la cada que mitã oúva rombojehe'a, upéa rombojeroky upéa. Upéa ha'e la, péa héra Paikuara jeroky. Ajeve pe mitãpe rembojerokypa, reñemoñe'ẽ akue chupe hína, ohendu aja upépe ikarai guasúma, ha'e ohendútava. Ha nohendúitava katu siémprente voi kachiãi yvy. Upeichagua castigaha la hína pe Mba'ejarusu jeroky. Si he'íva ma'erã, opokóma hese aña. Aña jeko pya'e voi opoko. Pytũmbóry, oime, ma'etirõ voi. Ponóike umía opoko, la nderehejái arã osẽ. Ha upéi ore, oĩ vove hína mba'e día roipokáma arã takuare'ẽ, roipoka hag̃ua, ore nororambosái arã, ndorokay'úi arã péa ore. Avati roho rogueru kaguĩ guasurã voi, upéi rogueru marangatu voi roju. Ha'ekuéra ko'ápe oĩ, avati oñembo'e, roju pérupi roju. Kaguĩ guasurã roñembo'e. Heta avei la avati umía ore avei roipo'o pe, roipo'o ha roiporavo, sípango avati morotĩete arã. Avati guasu. Kóa ndaha'éi avati reínte, kóa ha'e Jakaira. Itymbýry ñaypyrũ ha'e kóa. Jakaira ha'e la héra, ndaha'éi ha'e avati. Avati peẽnte peje chupe, ore ro'e chupe Jakaira. Ha'e oguereko iñembo'e. Noendu supe, itymbyra erosy ahuvive. Noendu supe, itymbyra erosy ahuvive. Karaviye guasupe, itymbyra erosy ahuvive. Karaviye guasupe, itymbyra erosy ahuvive. Paiña moiyu supe, itymbyra erosy ahuvive. Karaviye guasupe, itymbyra erosy ahuvive. Paiña moiyu supe, itymbyra erosy ahuvive. Paiña moiyu supe, itymbyra erosy ahuvive. Ararü supe, itymbyra erosy ahuvive. Ararü supe, itymbyra erosy ahuvive. Kani buwa supe, itymbyra erosy ahuvive. Kani buwa supe, itymbyra erosy ahuvive. Yakaira upe, itymbyra erosy ahuvive. Yakaira upe, itymbyra erosy ahuvive. Yapari ewa supe, itymbyra erosy ahuvive. Japarire guasúpe, he'i chéve. Ha'e kóva he'i, mba'éicha iñapyhãramo, nde avati, ne kanguijy iñapyhãramo erehovapy'arã va'erã he'i. Ha upéi upe takuare'ẽ rýpe, takuare'ẽ rykuepy, he'i, katu eitykua he'i, ponoiteke ýpe reitykua he'i. Upéva'erã ha he'ẽ porã hag̃ua. Nde pe nde avati ku'i angu'ápe emoĩ, angu'a rehe péicha ejapo. Eipe'apa porã ha ikakuaa ha yguasu he'íva, ha upéi eipe'apa porã iku'ikuetéma ne mba'yru. Ha pe jueves ha'e kag̃ui guasurã oĩmbama va'erã. Upéva ha'e jandoje'uvéima va'erã. Péa oñeñongatúma hína upépe. Ha pero péicha ja og̃uahẽvante voi, og̃uahẽvante ho'u va'erã ñane mbohupakuéra. Péa katu oĩ aparte. Mba'eichaitépa ambojy va'erã mitã rembi'u. Mba'eichaitépa aipygu va'erã mitã rembi'u. Ha upeichaiténte che ajapo. Hyeguasu jepe oĩramo 2 meses ma hyeguasu, oka'u mante va'erã upéva, oka'u mante va'erã upéva, porque chupegua voi iñembo'e. Upéva he'i chéve che jari, kanguirã. Che yari yusu, kangwina sipu. Ome buru pengwa namari. Wendia bopaje. Che yari. Ome buru pengwa namari. Ome mindu ua bopaje. Che yari. Ome mindu ua bopaje. Che yari. Ome buru pengwa namari. Che yari. Pepy niko he'ise hína pe ojegueru peteĩ apoyo, ojejapo peteĩ colaboración guasu ha ojegueru che la producción, oñemoĩ chupe ho'u va'erã. Ha péa, upévare la pepy he'i. Che aipota la mitã oikuaa jey, porque ko'ã ndaha'éi reínte che aipota oikuaa jey. Oiméramo jepe otudia, por estudio rupive, ha ore akãngui porã, che juru iporã, por ejemplo, ha iñakãngui porã, aipota oaprende porã hag̃ua, el mismo jey, chéicha jey opyta hag̃ua hikuái. La mokõivéante, peteĩ che kuimba'e ha kuña. Ideprovechoiterei la oikuaáramo, porque péa ome'ẽ peteĩ fuerza yvýpe. Oĩ la yvy rasy, ára rasy, oĩ la mba'asy, pe che ndaikuaái, ou viento sur, kangue rasy, ere eréa. Ideprovecho ko ore reko roipuru. Ha ndopái va'erã la oĩ porã hag̃ua, ideprovecho porã hag̃ua. A medida que mitã oikuaa, mitã kuña, mitã kuimba'e oikuaa, ideprovechoiterei ichupekuéra. Entonces que upévare la che ajeprokura ha aikuaa ha amombe'u jey hag̃ua, ideprovecho pono la opa. Ñañe mandikangui. Ore mba'épa guasúpy aiporami, guahu ndopái gueteri chehegui. Jakuida joái ha ñamombarete hag̃ua la Jasuka Venda. Ijapuru tevera, mira, kopa. Ijapuru tevera, mira, kotu. Ñande Ru jehovasa mbohapy. Péa Ñande Ru ko'águima omboja'o, aipota jyrapo raka'e oiko, oho ohovasa araka'e, irundy ha'e nomoĩri ha'e irundy jehovasa. Péa Ñande Ru mba'e pe mbohapy jehovasa. Ha ko Jasuka Vendápe katu Ñane Ramoi Papa irundy voi oheja jerovasa. Ko Jasuka Venda okarusu. Teko ruvicha aiporami omombe'u va'ekue. Avy jeko che karambo'e, avy jeko che karambo'e. Ko jasuka venda kóa, kóa Ñane Ramói Papa oguerojeasu jave va'ekue oĩ ningo kóa ñande, ñandéve oheja hag̃ua. Ogueru otyapu, ou hendive tekoaruvicha ha ou hendivekuéra ijavaete. Ajevéra kag̃ui ha'éra omombe'u ñanemomandu'apáva, ñande reko, Paĩ reko rehe imandu'apa ñandéve. Pe ára ñanemomandu'apa Jakaira kuéra, ha'ekuéra hína. Ko'ã ára Jakaira, ko'ã avati hína kóa. Upévarã hína ore rohovasa va'erã, ndoro'u rei va'erã kag̃ui ore. Rohovasa mante va'erã ore kag̃ui ro'u hag̃ua. Upéva ponóike ojapo vai ore. Kóa ore romomba'e guasu, ore ro'e chupe ipoyhu ipyrusu, pe katu pe respeta hína. Tuicha mba'e pe, ore upévagui ore rorespeta kóa, tuicha mba'e ore kóa hína. Kóa ete ore roñembo'éta, ropurahéita, ko menos, bueno, oterminátaramo las 4. Pero termináta. Upéichape ko'ág̃a kóa peteĩ ha'ese che ateirã che gentekuérape kóa, el mismo peteĩ de educación hína kóa. Águi ha'ekuéra umi mitãkuéra, karaikuéra, kuñataĩ, mitãrusukuéra ikatu águi ogueraha hikuái hína tekorã ha'ekuéra, mamo ova hikuái ha'ekuéra. Ko'ápe Itaguasuguáva ha'ekuéra imba'e kóa ko chícha, ha'ekuéra imba'e la ko kag̃ui, ha'ekuéra imba'e la ko párra hína. Ndaha'éi umi, ha'e ko ha'ekuéra ñónte. Péva ore, péva ore hína kunumi ka'uhápe. Péva ore roiporu ore jerosypy. Avatikyry jave ojejapórõ péva ore roiporu avei ko ni péva ore. Péa mante roiporu ore kunumi ka'uhápe. Ndaikatúi otro ñembo'e, mborahéi mbykymbyky'i roiporu hína. Péa jerosypy ha'éra, ro'e ore chupe hína. Ha péa ko ore roha'ãmbáta, péa ko ore ro'e chupe ko'ẽ pytũ rupi ro'e chupe. Pyhareve, ka'aru las 7 roñepyrũrõ katu las 7 jey oremata pyhareve hína, ipuku ko péa hína. Pe apyka jeguahápe ojehóta vove katu kotyhu járy ohóta, oho hag̃ua ohecha apyka jeguaha, mba'éichapa avei ha'e ojepapa hína pe apyka jeguaha. Upéa hína opytáma pe kotyhu járype. Ojeroike hag̃ua apyka, mitã raẽ ojeroike apyka ha hapykuéri katu oike hag̃ua kunumi. Ha upépe avei hína ore upépe, isy, ituakuéra, isy, ituakuéra, ni peteĩ ko ndorofallái va'erã upépe hína. Roĩmba va'erã upépe ore. Upéva che naiméi mba'érõ che upépe che ra'y amohembetahápe, entonces che ja myamyrĩkuéra ja ahayvõma che chupekuéra che upépe. O sea, che añehayvõ upépe hína. Upévarã ore roĩmi, rojapo mante va'erã upe ore ra'y apyka, ore mba'éiko, ore ijeguakakuéra, ore mba'e ore roguereko, romonde va'erã ore hína. Upéicha kunumi ka'u ore ko upéa hína, péare hína. Piña como ata péa, péa aparte. Apyka ogueroñe'ẽmba ou, oñesyrũ vove hikuái ha'ekuéra hína. Entonces upéa katu oúma hapykuéri, aiko mitã ko kunumi, upéa ou jeýma hapykuéri, oñeroñe'ẽ jey ou hína. Ha oñeroñe'ẽmba vove oñemboguapy upépe katu, ja upéi ja oñemoñesyrũmba porã vove, upéi ja oĩma va'erã, che aime va'erã 4 che. Imongyha, hembe pyhyha, hembe tiraha ha ikutuha. Amohembeta hag̃ua che añepyrũma añembo'e voi hese ponóike la hasy la mitã, mitã hembe pe aikutu va'ekue che. Primero che aha'ãta, aha'ã va'erã che po kóa amongeta. Upéi he'i, aha'ãta upéa. Iche Ru araka, iche Ru araka. Che po va mboro'y araka, che po va mboro'yngypy araka, che po va resakã va mboro'y araka, che po va resakã va mboro'yngypy araka, che po vete va mboro'y araka, che po vete va mboro'yngypy araka. Iche Ru araka, iche Ru araka. Aha'ãmba upéa. Upéa ore póre roñembo'e péa. Upéa aha'ãmba vove aha'ã va'erã hese imongetaha, yvyra rakua mongetaha. Ha péicha che túa omombe'u chéve. Che túagui aaprende ko'ã teko. Péa ahovasa che chupe. Ahovasa porã va'erã che, ahupi va'erã che jehovasa, apyte rupi porã va'erã. Ma'erãpa upéa ahovasa, ahupi che chupe ahecha hag̃ua che rembiechague okakuaa porã ha ipuku porã porã hag̃ua hikuái. Ha upe rire ae che apoko va'erã mitã rembére kuéra amohembeta hag̃ua che, upe rire ae apoko va'erã che. Upépe péa la mitãka'u reko hína pe hína. Ha upéa ore che ajapopa vove che upéa. Entonces upéi katu ja oikepávo hikuái añepyrũ jey che upe ko'ag̃aite aha'ã va'ekue che upéa, ha upéape jeýnte che aha'ã jey hesekuéra. Amboro'y jey chuguikuéra. Pono oike la hasy chupekuéra hína. Upevarã hína péa, péa ha'e chupegua, péa japoko hag̃ua la mitã rembére hína pe hína. Péa aha'ã pyhareve che, ka'aru aha'ãmba porã hese, upéi ha'ekuéra oikepa vove romonde ponchito, ja ore ha'éma rokotyhu ore hína. Pe hemimondekuérakue iponchito, ku'asakuakue roipe'a chugui, entonces péa ja ore ha'éma romonde ha ore ha'éma rokotyhu hína. Pe kotyhu rotopa hag̃ua ore, upéa ha'e he'ise la kotyhu yta. Péa ha'e la kotyhu yta he'ise. Péa ha'e ore mbovia vove la mitãka'u apoha ojapo vove hikuái, ha'ekuéra ou ore mbovia ha ore péa roha'ãma ha rotopa hag̃ua. Ore ndaha'éi péicha kotyhu rei rojapo ore, oĩa una cósape la ro'éa. O sea ro'e isy, o sea que iñermano, itia, itiokuérape, o sea romboja pe mitãre, oĩ pe hembeta va'erãre, ha la oĩ ko apykakuéra jeguaha ha ijeguakuéra entero ha ore ndojapo reíri upe. Ha upéa katu ore okotyhupa, omonde umi oĩra, oĩ ityke'yrakuéra, itiokuéra, oĩ itamoikuéra, umía ikatu ha'ekuéra omonde avei hikuái, ha'ekuéra okotyhu hag̃ua ha'ekuéra hikuái. Pero kotyhu haguépe jey oguerokotyhu. Entonces oguerokotyhupa porã vove Ñanderusu Pa'ikuara ogueraha jey yvate, osẽ hekóni, upéi katu ja ore apyka oguenohẽ jeýma. Pe noñembo'evéima, ore apyka roguenohẽntema, romoñesyrũ, ha upépe katu ore oguenohẽma la mitãkuéra, kunumikuéra, romboguapy apyka ári, ha upépe irundy jey roime upépe ore oñondiekuéra. Irundy roime upépe, ha upépe che raẽ mitã rechare, mitã omohembeta va'ekue raẽ, ha'e raẽ ohapy chupe hembe. Pe ohapypa porã vove katu chupe, upéi katu ja rome'ẽma ha'ekuéra ha ohapýma hikuái. Heta ko aporohekáta ko'águi. Ani aha'arõ ág̃a che reka avei. Ay, para allá que va, ok. Que va, que no, yo voy a llegar, va. Voy a acabar, pues, yo, ¿qué? Tembiapópe ñaime aja nahyakuãi ñandehe káña. Upéa che oĩa guive chendie ha'éta mante la siéko aja, jajapo aja tembiapo, ha'éta mante aja. Ñandéma ñande ra'y reve jaháta okuaru hag̃ua. Ha ikatúnte ñande java ha ñamopẽ chugui la hembeta, ha péa noĩporãmo'ãi ha ndaikatumo'ãvéima. Una vénte. Ha ikatu porã pe ha'e añe'ẽ che, pero nacherenduvéima ja. Toñemongy hague. Ojepota. Ha upéante ndoikuaái, porque ojepota mimi péicha chehegui, ojepota hecha upépe, no. Isýpe ohendu va'erã, isýpe nohenduséi, he'ise ijaguéla, ijarýipe ohendu va'erã. Ohendu va'erã itamóipe, mayma entérope. Ndaha'éi va'erã peho, ndapejuveiete voi ko che ahápe ñembory guasu ñande reko ko aja. Peñemboryhápe peime va'erã. Ha'e kotyhu Tavyterã hína roiporúva ore, ko ore ko che ko kuña meme, ko'ág̃a rohechauka peẽme mba'éichapa rokotyhúva kuña. Ko'ã ojeporu kuñangue kunumiháme, kuñangue ojapo va'erã mitãsykuéra. Ñande jakotyhu, cada uno péicha ore memby kunumi pepyhápe mitãsýa guie rokotyhu va'erã, romona hag̃ua ore memby pypore. Upéicha hína che ja'e. Upévape peẽ peje chupe ovorra, ha ore katu ro'e romona hag̃ua ore memby pypore. Péa la ikláro porã hag̃ua peẽme, ha'e upépe ha'e kuñanguépe kuña odomina kotyhu, guahu, kuña oñembo'e, ogueroike arã pe mborahéi puku, jerosypy renondegua hína ñembo'e mbyky, umi kuñapaite odomina. Kuñanguépe upe kunumihápe. Komo aningo, ore ta kwarare no, ero jero kiaraka. Komo aningo, ore re koporia, no wahe, ne amba bariro, hosiru. Komo aningo siru, komo aningo sijari, ore ta kwarare no, ero jero, ero jero kiaraka. Sijari yu sumara nga tuaraka. Kómo aningo ore reko po vyre'ỹ noguahẽi máva rire, Xiru. Kómo aningo Xiru. Ore rejahague py aningo Xiru. Ore reko po vyre'ỹ noguahẽi máva rire, Xiru. Ipyrusu Che Rusu Pa'i Kuara marangatu araka'e. Nde nderembijáre, nde nderembijáre, ngarajahe, Jari Jusu marangatu araka'e. Pe kunumi pepy oikopa rire, kuñanguéma orerupitýma, jarikuéry. Upépe ikatu hag̃uáicha orojúma roguahu hag̃ua, ha kóa avei. Kóa ore retey jevýnte. Kuñanguéma ohovasa va'erã ore retey. Pe guahu jararã pe ojehovasa va'erã kag̃ui, ha hora ndoike jepéi va'erã oĩ kuarahy rehovasa hag̃ua kag̃ui. Ha upégui ha'e katu ore, ikatu hag̃uáicha pe guahu che agueroike hag̃ua, aiméma va'erã, ahovasapa rire kag̃ui che jeguaka va'erã che akã. Guahu ndogueroikéi pe che ñande jeguaka reheve, ha che aĩ va'erã pe kag̃ui omboykéma péa. Ha che aime va'erã ko okẽme, ko'ápe, pe okẽme aiméma pepýma aha'arõ va'erã avei. Ikatu hag̃uáicha guahu ojegueru che. Kóicha oĩ ára jarikuéry. Yvypyteháicha ndokotyhúi voi. Mba'épa he'i ahendu ko'ág̃a hikuái otrokuéra. Mitãsy okotyhu, he'i. Yvypytegua, ha ore Yvypyteguakuéra. Ñande Yvypyte, yvy ko Jasukavenda roka Yvypyte. Ko Jasukavenda roka ma'ẽ marangatu. Ha pe ma'ẽ marangatúpe jaha vove, ñande jekoaku jaraháramo, ñande ndajakotyhu mo'ãi. Solo jeguaka sy ndajagueropytái va'erã ñande. Che chekane'õramo, che memby jeguakakue ame'ẽ va'erã iñermána, ame'ẽ va'erã otro. Pero pe jeguaka ndopytái ha ndo'ái va'erã ñane akãgui. Ai, nombojopara, vamos, ya. Ko hai te la jopara. Péva katu ha'e ko'ág̃a ombojopara. Ha'e yvyra'ija, takuapujára. Ha ha'e yvyra'ija, ha'ekuéra rañe va'erã ojopóre oho cuatro vuelta. Ha upéi ae oike arã particular ojopara hag̃ua kuimba'e. Upéicha hína ojopara. Péicha Yvypytépe ojeporu. Jahecha, ñamombarete joja jaha ñande reko. Péa ko che la chembovy'áva. Ko ñane mba'e katu rendy jey ange serĩ rupi. Ore rohopáramo ñamoikuéry, ogueropyta jey hag̃uáicha ñane remiarirõkuéry. Ombojerapota ojoyke'ykuéra araka'e mba'ekuaa. He'i hag̃uáicha ñande jajapo ko'ág̃a hína. Che ko aipo peve raẽ añe'ẽ. Agueru jey raẽ añepapa. Aipo he'i che jari araka'e: Ani katu, peteĩ katu nde rekóre oñemoĩ kuri Jasuka upe, he'i che jari araka'e, che jari hati omopẽma ha'e. Omopẽma ogueru hag̃ua ha'e Pa'i Kuara hemirũrã voi. Upéicha rupi niko entero mba'e nde repoko hag̃ua, ñande rekópe niko entero mba'e repoko hag̃ua nde ereñembo'e va'erã voi. Ñamboete arã mayma pe jajúa, mayma tekoharakuéra. Kóa ha'e la takate'ỹha, kóa rehe ore, kóa ko ore Jasukavendáre ore orerakate'ỹ. Kóape ndojepokói arã ka'aguy rehe, ndojepokói arã yvyra rehe, ndojepokói arã mba'evete, o si oĩa ko hyepýpe, ko Jasukavenda ryepýpe oĩa guive rehe ndojepokói arã. Pokokave'ỹ ore oro'e voi chupe. Omboetégui voi chupe, ore ndoropokói voi hese, nombojarúi voi, mbojarupyre'ỹ voi ko'ã. Kóa ha'e la Itaguyrusu ro'e chupe, Itaguyrusu ro'e chupe. Ko'árupi oiko raka'e yma ore ypykuéra raka'e. Ko'ãva ha'e tembiechavyrã ha'ekuéra oheja. Ha mba'éicha tamo po ra'e orepytyvõ mbareteve ha ñamombareteve ore ko, ore Jasukavenda, porque kóa ha'e la ñeypyrũ, kóa ha'e ñane ñeypyrũ, ápy yvy ñeypyrũ kóa. Ko'ág̃a pehecháma mba'éichapa oĩ, ore ro'e chupe Itaguyrusu. Ko yvy mo'ẽvaka cheryke'y Pa'i Kuara he'i voi ha oheja ko yvy rehe.